АлхӀямдулиллагь, Аллагьис дезавахъаб нуша иман-ниъмат гибил. АлхӀямдулиллагь, Аллагьис дезавахъаб нуша ХӀябиб МухӀяммадла صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ил умматис дарнис, Аллагьис дезавахъаб. АлхӀямдулиллагь, Аллагьис дезавахъаб нуша уркӀила бушиби тавфикь барибил. Гьайра ца гьай жумягӀ Сунени хъарбарибил дехӀеба дурхъадешла хӀякьлизи, дехӀеба дарес сесен гӀягӀнил хӀякьлизи, ихъуна масъултике гъайдукӀи мажлис къаршидарибил, Аллагьис дезавахъаб. Нуша дучӀуй замана, 95, 96, мижит бариб замана, 95 дус, 96, 97, мижитла нушала мударрис МяхӀяммад Шамилли дарс дирхуй замана, фикьхӀла дарс, ИгӀянат дигав бахъав, МяхӀялли бахъав, ШархӀул АрбагӀин бахъав, иша сари дарс дирхути мижитла, мижитла саб дарс бирхуй. Ахсамайке, может сказать, цара хӀергар, цакӀел лебал комнате, ахти хъулат къатла марсугуна гьатӀас кехаб чул гӀебен ахти. Чул дунъяла хӀуни ахъиб ахтини. Ихе дехӀеба калкӀи замана, хӀера, дакьа бури, мицӀалана, ихе вакӀи замана, дарсла кьукьа киба алека, секӀал хӀебакӀиб ахти, вакӀил кабииб аха. Кабиили лехӀихъиб ахти. Ахти кабиил лехӀихъибхӀели, хӀябал секӀал бакӀес лехӀихъибти сабили, нуша барбара гьунчӀура дукӀи, селики гьунчӀура дукӀири, имцӀали акцент ахти кебуриб. Сес гӀяхӀлизи бакьахъес багьандан, нуша дарски имцӀалан ахти се бирар, гӀяхӀлизи гӀяхӀял баян бириб ах. Ахтини балбиркиб, дехӀеба хӀякьлизи буриб замана, жагали багьули гьайчи суал тердуриб ахтини, вягӀза сагӀят ахӀен, секӀал ахӀенри. Масала, лаззатлизи бикибтан буриб. Сес гьаналди хӀедакьибти, хӀедаулти рикӀуд далу хӀед. Нам тема саби, ламсад, царахли, шит ойзул гӀяви замана, хӀера, гӀяйпарадли хӀебарди, ишди ким холати, гьанна эрвентили, нуша эрвенти, ихти ким холати рахти, гӀямру. 75 дус, 80 дус, утӀа масула рахти. Ахти лехӀихъиб. УкӀраукӀиб хӀянчи мил. Лер гьаннара илум ца лякьи балукӀиб ах. Илум секӀал гьаннара хӀебалуктири, вешан ца хӀехӀебалли, гӀяйпардикӀан ца, ца ахӀен жагал пит бадлан ситлири ах. Ахтира гьимхӀели гислана. Ихуна саби, е ис ниъмат бикиби замана, ах ниъмат бухъахъес бурхӀебурар. Гьанна дехӀеба хӀякьлизир дайр нуша арканус-салат, дехӀеба рукнурти, составные части сари. Масала, обязательный секӀал саби, масала, ах секӀал агарбара дехӀеб дуртехӀе. Гьанна гӀявам халкь укӀар, масала, ихе бакӀиб секӀал сабах, гӀявам халкьла мягӀна саби простой народ ибхӀели, гьай, фикьхӀлизи, гьай, киди кебил, киди суннат саби, балхӀебалуси вакьтина гӀяйиб агар, масала, ихуна определение. Масала, гӀявам халкьни лерилра дехӀебайзи кебтес букӀала ахти дура дехӀеба. Лерил дирцехъу кебтес. Амма ахини кебил секӀай суннат сабили, ихе бакӀал ахила, ахти дурхӀедурар, дехӀеба хӀебале, кебил секӀал кебили багьес гӀянса нушани, суннатла бу секӀал суннатла багьес гӀянса. Се гӀягӀни сабал дехӀебизи, ихъун секӀал багьули бес гӀянса. Гьанна гьар таптализи шар дехӀдиркехӀе ишди рукну дурес. Гьар мемела, масала, 17 ибтер лер, 14 ибтер, 13 ахъли. Лебси секӀайла чум или далер, вархили сабах. Просто ихмела сес бакӀибил разница, туманият бука, масала, рахӀятдеш. Цацавахтани рахӀятдеш декӀар рукнус хӀисаббиру. Цацавахтани рукугӀ бараде, рукугӀ барибихӀи рахӀятдеш, ахир чабахъ лабахъу сабах. Цавахтани рукугӀ барни декӀар лабан, рукугӀлизи рахӀятдеш бакӀни декӀар лабан. ХӀе, декӀардини багьандан саби, сунела общий вид ихти ца саб ахтила. Цаэсилгъуна рукну се бурар нушала? Цаэсилгъуна рукну бурар ният. Кьас. Ара, ният лебка? МухӀлини бурни суннат саби. МухӀлини бурни. Ният уркӀила саб лабай. МухӀлини ара текст бурили кен нушани, уркӀила хӀебакӀли кен дехӀдуртехӀе. Ах уркӀила лабай мерра леби сабах, уркӀила лабахъуй заманара леби сабах. Я урсейсан сабах, уже гӀядат лебика калияни, ах се замайки сабах лабай. Саси ният саби уркӀилака кьасбарни. Аллагь Расул хӀядис ала, صلى الله عليه وسلم: «إنما الأعمال بالنيات». Адамтала гӀямулти дурути селкӀун ниятуни, ният хӀясиласи дуртани. ХӀябала их ниятизе се гӀягӀнибиркура их ниятла духӀна? Их ниятла духӀна гӀягӀнибиркур дехӀебайки кьасбарес. Нуни ниятла дехӀеба дарес. МугӀяйяндарни, ах дехӀеба определитдарни. Савлала ахти, хӀериав, дахъав, кадихьнила, маркӀачӀила ахти определитдарни. Ахъра гӀягӀнибиркур и фарлият. Парзиятдеш, кебдеш, ният барира дике кебте хӀериа дехӀеб дарес. Рахли ихти кебдеш хӀебакӀалли, ахил дехӀебад ах ният бурхӀебура. Ихти хӀябалра секӀал дес гӀянсари их ниятла духӀна. Ният барира дехӀеба дарес хӀериа и кебте. Ихти хӀябалра секӀал дула дес гӀянсари. Ихти хӀедалли, их балхӀебиркур. УрбегӀла иш лебга нушан буриб, ният бердики кебтехӀели авал ракагӀятла ибил, их ракагӀят гьанбушни, их суннат саби. Кьиблала ке дяхӀкайзурли, Аллагь банди, ихтили саби суннат. Нуша бирти хӀябалра секӀал обязательно гӀягӀнити сари. Ишил цаякьла дирахӀли. Ният барира дике кебте, кирил дехӀеб сарта. Масала, жумягӀ барибали, имамис гӀелакаиби, сес жумягӀла дехӀеб дуртани жамагӀят агалани, имамис гӀелака ахъра гьанбушдасал, жумягӀ бали. Кьасру дири адам левали, ахӀенали ахъра гьанбушдасал, сапар дуравхъуни, яра жамгӀ дири левали. ИшилихӀели, гьанна кадихьни жамагӀят барира нушани. Ах жамагӀятла музыки даэс багьандан, имамис гӀелакаибил ахъра гьанбушуйсан, ихсалаха. Гьанна цаэсил ният, ниятлизи гӀягӀни секӀалра багьура нушани. Гьанна их нушани гьандушути иша, каждый зубхӀела их текст бурни лебал, ният барира дике кебти дурути ихти, их яэс гьамадбахъахъес багьандан буруй саби, их суннат саби, их масала, ягӀни бурибил да, их уркӀи калабуира, далдикахъес багьандан дурут саби ихти. КӀиэсигъуна Аллагьу акбар ибни саби. Аллагьу акбар. Гьанна их Аллагьу акбар букӀуй замана, ихила духӀна саб ният лабуй. Ах нушан буриб текст лебдикӀа? Ах текст их Аллагьу акбар духӀна саб лабуй. Гьанна Аллагьу акбар, хӀуни буриб текст гьанбикахъани, Аллагьу акбар. Текст хӀебурадла хӀуни, Аллагьу акбарла духӀна хӀуни ах ният бакӀахъали, хӀела уркӀила дехӀеб дуртес. Ва амма ахти ца хъулру кӀел хӀяба копи текст делцӀахъина, уркӀила хӀебакӀахъен дурутен ахти. Масала, ца мисал лебкис нуни, ца алгъикибу бирдах, кӀел адам дехӀеб диру. Нура кьанун бир, кадихин дехӀеб са жагьси, ахъсири кьамбу, дахъ-дахъ тамандул нушалтами, бихӀяла яи, ахини цани ният хатӀа икири. Малкачил кибигьунра иб ниятла хӀебал кадихьни мерки. Ахунани мижитла вясабри хӀебалкӀила иб кадихьни саби. Ва дуруцари. Сунела мерлике бакӀахъес гьар секӀал. Именно гьанна цацавехӀтани чуйна-чуйна ишди шабла жили иша мадика набусуни хӀянки дариби, Аллагь разиахъусунаке. Ахтини чуйна-чуйна дуриб царахти, стат укӀухъун бурахӀел. Нушан багьес гӀянсабихъ Аллагьу акбарла духӀна сабил их ният бакӀни. Цаца ла гьанбуршухӀела, цаца гьаналди хӀябакьибра нуруси адам. Их Аллагьу акбар или ибни. Гьана их именно Аллагьу акбар ибгъайса лябай. Их ниятлизи, селизи, дехӀибайзи чуйна Аллагьу акбар кебил ибхӀели, гьачам саб Аллагьу акбар кебил. Такбиру тахӀяррум букӀарихъес, ниятла Аллагьу акбар саби, гьачам саб кебил. Ишди ахъдурти суннатунсира Аллагьу акбарти. Ишди хӀялар дехӀеб дуртаси. Амма их Аллагьу акбар хӀейрикина, бурхӀебару. Гьанна их Аллагьу акбар, хӀябэсигъуна ламу нушала кьиям, кьакьизни. Керте дехӀебайза. Суннатла дехӀеба кайилар дурте сари. Сарана говоришь, суннатла дехӀеба кайилар дурте сари. Керте дехӀебайза, их гӀяхӀял гӀягӀниси саби. Гьанна цайсил ният, кӀайсил Аллагьу акбар, хӀябэсил кьакьизни хъя, цайсил, сес, ниятра Аллагьу акбарра суннатла дехӀебайзар керте саби мехти, а кьиям, и кьакьизни суннатла дехӀебайз дикӀали, керте дехӀебайз саби, лябай суннатла дехӀебайз кебили гьанех. Гьанна их момент ца бура объяснить барасла масала кьиямла мурад. Масала, нушала имцӀала наша жамигӀятли дашуй замана къан дурехӀе, нуша сезен дигар къаршидирке, каждуда ният ве гӀехтур. ХӀера жагала, хӀера их Аллагьу акбарра ниятра кьакьли дакӀес гӀямцар. Гьанна жамигӀят лебал лер бирули, масала, гӀехӀли сабахъ, масала, гӀехӀули рукугӀ экиса имам. Ну вакӀирани, Аллагьу акбар, хӀебурар. Варе бахъла леб, их ахтардибара их. Чеча ракагӀти кьаннура, даже бегӀла ракагӀти киван агар декӀардеш, се барес гӀягӀнила кьакьле бакӀахъес гӀянза вахъин. Аллагьу акбар. ВакӀил кьакьле, дигал някъби дихаб, жагьдихаб, кьакьле бакӀиб, убелахъи. Иш гӀехӀурехӀе Аллагьу акбар суннат саби, амма ах кеби саби. Ах Аллагьу акбар ниятра дакӀес гӀямцӀаби кьакьизнилис. ХӀеули гӀехӀули дакӀили кинахти валхӀебиркур, дул хӀедурхахъи. Их аргъес гӀямцӀаби. Аллагьу акбар укьуй заманара, яла чарх нибакьес гьансаби Аллагьу акбар ибил. Значит, кьунтӀубе шишдухъес гьансар. Ах уркӀила кабурили ки буриен ах. Аллагьу акбар ибил гъай, яла чарх нибакьес гьансаб ах. Бакьа-бакьили балхӀебиркур ах. Ах кеби са бакьес яла чарх. Гьанна ихти керте секӀул сари. Суннат ледубте, масала, суннат лебуби саби, масала. Кьиблалке дяхӀкевизули, масала, кьиблалке дяхӀкевизули, дяхӀбардилти, дяхӀкевизули замана, някъба дусни суннат саби. Селизе? Аллагьу акбар кӀуй замана. Гьанна иша жура-жура хилаф хьуннара иша. Советлани някъби ихе дурсутер лев. Ихе дурсутера нушала мударрисунанира, нушала имамтанира, Аллагьни даража кевяхӀбару чулани, дуруле нуша дакӀибтеса, масала, ишди някъби суннат лебуби саби, ишди кьантӀирти мусалила ишди. ЛехӀбала. Ихада ахӀе. Ихе ахӀена нуша нуни се бари? Ихе саби. Ихе дирутекӀира захъ секӀал лявкьусун. Дизи хъарбикибе нуни бурули ишази. Буцили хедарни. А брошюркализиб белчӀа икӀи леб, имам ШафигӀи хевкӀуса икӀи, хевкӀуса или, гӀелабтер дагьизан царахти сесен лукӀуте. Ца момент ах белчӀа хина валхӀебиркур. Ахти версия велер ца агар тяй, агар дирхӀедири, ахти керагар гъай. Гьа? ХӀядис лебайхъа, хъарчӀа укьи дяхӀти къаршили адуцу, нагъвевиъни биятли, Аллагьу акбар вегӀли, тафсир бируй, декӀар-декӀар тафсир бац, хъарчӀа укьи къарши вегӀли, масалан, цаниха адуца, цаниха имамтани, Навави хъайневи, имам Ибн ХӀяжар хъайнеки, къавам душили ахӀи. Ишди хъулатӀулра ишмела гашти. Оду сара чеб? Ишмела гашти. Оду сари. ХӀера, напротив хӀел кибирли, ишди хъарчӀа къарши сай, ну. Ихе. Ишера сай напротив. Ишера сай. Ишера цили хӀела зар, напротив. Нушала мазгьабла имам кин? Тафсир букӀуй лебга, толкование букӀуси, тафсир. ХӀядис леб, дина хӀядисла. Их саби хила мурад. Ихи аргъес гӀянсаби хила, амин. Яра ахъ урухӀели, ахъ урухӀели бахъал суннат саби някъла дуцни. Масала, Аллагьу акбар. Ахъ адурсини халкьни цалан гӀеббяхъу. Масала, ах суннат лебуби саби. Гьанна дикали гьалагар бегӀди буриб. ХӀела дуцибзан ихӀедирти гӀелгӀела дархьути буриб. Се някъбе? Масала, някъбера суннат лебубил сай, масала. Ише качӀизал дурару? ДехӀеба. Дурар. Ише дуцал дурару? Дурар. Ише дуцал дурар, гӀел дуцил дурар. Суннат лебубил саби, ара, иш валун някъ, иш запястье букӀун, ишике бихьили, бабахъуса. Ихсаб суннат лебубил. Михъирла удира, ургара, сера, хъудула ишар. Ихсаб, иха. КӀелара ургар мерси. Ихсаб лабай, суннат лебубил. Их, масала, их буцалера, хӀебуцалера, кебидеш агар, просто суннат лебубил, ихсаб лабай. Ахъ урехӀелара сари суннат ихӀед, някъбасилис ахъ урехӀелара суннат саби. Гада някъбас дахъал дурцутира лебгу? Суннат лебгу? Масала, идака, сесен суннат дура дява, муни. Мушан бузахъу муни бури. Суннат лебу биси кал? Ихсани. Суннат килаба. Гьанна сисан нуша бурес дигуца тиладяна, ихти секӀал багьандан леб кеп бахъахъес бурехӀебура. Уса дететел киба или, ихти цабал секӀал багьандан кеп бирахъуси. Си саби масала аха? Ах суннат саби. Суннат лебуй секӀал багьандан гьимигес бурехӀебура чаха, масала. Ишилар бархьи саби, иш гӀяврат гӀялимте букӀи хилар бархьи саби. Просто, ягӀни, бузахъули буцибилгъуна се ах сабаб ила, ил мел икали гьал сес бурехӀебура. Саби, гьанна хӀера иша, хӀябэси ахъри бикӀули адам. Керте дехӀеба, яра дигал ратибатла суннатла бахъаб, дигал таравихӀла суннатла бахъаб, кайилура дехӀеба дарес. Карбали, масала, кайили урти саби. А кьиям лябуша кьадир. Ахъри бикӀули адамис. Ахъри бикӀули адамис качӀизал дирцадехъу. Ахъри хӀебикӀули адам левали, масала. Ахин кайили. Ахъри хӀебикӀули сесен саби, ахъри хӀебикӀули, масала. Хулата адамтули бурар. Цаэсил ракагӀят икки кьадвис дурул салахӀти. КӀиэсил ракагӀят икки кьадвис цӀакь агар гӀяхӀтила. Адамра агар хӀекка илдир. Масала, гунатас дилхъулнишни хӀедири. Цаэси ракагӀят кьадла дииб, кӀиэсил ракагӀят адамага, я муцаб агар, челика уцеси карилдири. Масала, айзис хӀеврула ахъа карилдирутес. Амма бара ихӀейше бухъа или, масала, валла ну ваджардиркули ахӀенра, валла бара се усаби, цацад кункли хӀиса мамирда их момент. Кункли хӀиса мамирда, цацад кункли хӀиса биркерли. Я Аллагь, айзиркура кайи, айзис урулягъа кайи дуртала, баха айзис хӀявли адам удзуле, ахни кайи дурту. Кайи ила хӀявли кайи кадурту. Ол идзайки кура, дотака сесен арки бакла, Гьанна ишики гури лябан анас дехӀеба се саби? Се бирехӀе? Аламики хӀябал дурилихъти. Масала, ишбар бурия нуни? Масала, мяхӀкамдеш барес гӀянсаб жехӀла селиза кайли хӀейру, жумайке. Гьанна лябу жумара гьамуш дигуй саби. Кецула гьамбуши, масала, шилизи адамтула лебиб, дехӀеба хӀедирути, жехӀебули. Причина саби жехӀебули. Масала, илдала салам гиба, нуша се кабарсбирутен рахес. Вари, жехӀебиаллира, дехӀеба датахъес кехӀебиахъу. Дарес гӀянсаси. Ахъун адам се биру, масала, жехӀебиутира леби. КӀекӀе жехӀебиутира леби, дихӀбашутира леби, ахти адамтули сен дигар дехӀеба дирес гӀянсари. Гьанна их жехӀбашуй адамни, гьаннала замана кусад памперсуни лер, памперс виэс гӀянсари хин. ДехӀеба барес гӀянсари, къантӀ хӀебукӀесан. ДехӀеба духӀна къантӀ ухъалара, вакӀалара, ах адамла дехӀеба дурусти сари. Ихни единственный важиб, масала, кадихьни. Кадихьни важиб хӀелалдиру дазала, дурхӀя дакӀилдиру дехӀеба. Всё. Ахир, валла, бакӀибу ахсамайке, хӀебакӀиби хӀеревку дурхӀя дакӀилдиру цахини. ДехӀеба дутес гур хӀебура. Просто цалцам цалта палтар, масала, къантӀукьус вахинах. Цалта палтар жарга хӀедарсилана мяхӀкамдеш барес гӀянса вахинах. Цалта дехӀеба барира себаб сунеки, ихуна се кьасам нуша сен ара дехӀеба удиса хъули хӀед. Их аргъес гӀянса, их момент. Гьанна хӀябалра ихти ниятра, Аллагьу акбарра, кьиям качӀизни.